Imyannayn ɛzzanin, mṛeḥba yes-wen, brrkat didneɣ tiklit yaḍnin ɣ tbadut tamaziɣt. Ɣassad ɣ usayes n isafarn, ra nsawl f yan wanaw n tuga. Tuga-yad ar tt-ntnawal ɣ tmazirt-nneɣ ɣ watay, amma timizar yaḍnin ar tt-tnawaln ɣ tɣawsiwin yaḍnin. Iɣ ur illa nnɛnaɛ, ḍaruri a nsiggel tuga-yad. Tssnem-tt, ar sawaleɣ f cciba. Tuga n cciba gis tiɣawsiwin lmadaq-nsent iḥerra, d ttawssan mas gis lmadda n thujone, d ḥimḍ tanik. Tiɣawsiwin-ad darsent atig ɣ tdusi, d gis l-artabisin, d diɣuksin. Ar ttinin mas d cciba ur tceqqa f ddat, mic lmadda n thujone lli gis tceqqa d tga samma, d ar tskar amukris i lxalaya lɛaṣabiya. Mic tifraw n cciba lli ttnawalen ɣ watay, ur dars kra lxaṭer f ṣṣaḥt. Ar taws tuga n cciba afad ad tḥuddu ɣ waṭṭan n lmeɛda, d ar tswuri afad ad tsɣus, d ar tzzuguz ɣ ssxana iɣ tɣli ɣ ddat. Ar ttnawalen atay n cciba qbel lwilada, afad ad isbrrd aṭṭan n tmɣart iɣ ar ttaru. Llan isnubbucn lli ttinin mas d anawl n cciba ar itḥuddu ɣ liltihabat lli ceqqan ɣ lmṣran. D ar ttinin mas d ar ttnawalen zzit-ns, afad ad tsncṭ ul, tg ddawra ddamawiya ɣ lḥalt iɛdln. Mic hati zzit-ns ar ttgga samma tceqqa, d ixṣṣa a stt ur inawl ufgan iɣ ur issn mnck a ra gis inawl, afad ad as ur tsbbeb ɣ tasammum. Cciba ar tɣama tga ɣ tuga n lmeɛda, ar nsitti aṭṭan n lmeɛda d timukrisin n ufẓ, d lbaɛḍ n tmitar lli iẓḍarn a isli lmeɛda. Amma nnɛnaɛ ur a ittili ɣ tizi-yan, d ur ixṣṣa a t-inawl ufgan ɣ tagrst, acku Ṛebbi yujja-t ad d-inker ɣ unbdu, ifk aḍu iɣudan d isbrrd ddat. Tuga n cciba ittawssan mas iḥerra, d iẓḍar a ig zɣ tuga lli bahra iḥerran lmadaq-ns, ig ṛṛeḥma dar Ṛebbi subḥanahu, afad a stt ur inawl ufgan s tugt. Cciba tlla bahra ɣ tmazirt-nneɣ s tugt, d ur a tt-tnawaln abla ɣ watay, d zɣ tiɣawsiwin lli gis iɛdln, ar tɣama tsksaw asggas kullu. Ur ttawssan taɣarast lli s ttnawaln imɣribiyin cciba ɣ dar timizar yaḍnin. Imɣribiyin waḥdutn a stt ittnawaln d watay d lḥlib, illa ma stt ittnawaln d lmecrubat lkuḥuliya lli ɣ trks cciba. Kkan-tt-nn mnɛn-tt ɣ kullu timizar, mic tɣi ttrxiṣ ɣ dduwal ɣ timizar n Amrika. Cciba ur fllas ittawssan mas tt bahra ttnawaln mddn, zund tuga yaḍnin, lwiza, atay, nnɛnaɛ. D ar tt-tnawaln d lbaɛḍ n lɛcub, afad ad jijjin lmikrubat d wadan. Mqqar tsfldm mas d isafarn-ad ar jijjin, ilazm abda a trarm lɛaql, d a tn ur tnawlm abla iɣ zwar tstacrm d iḍbib-nnun. Cciba gis lmadda neɣ d taɣawsa lli nqqan lmikrubat, mic lmadda-yad iɣ tt ur tnawlm s tɣarast iṣḥan, hati ra tskr timukrisin i tdusi. Tifawin yaḍnin d uselmad Lḥu Majidi. Riɣ a kwn-ssktiɣ amm ku tikklt idd isafarn illan g farmasyan, taqriban kullutn laṣl-nsn ha tuga ay tt-iyan. Dɣik tuga da tjujiy iɣ nka s lmawad nna diks illan, ur id s ka n lḥaja yaḍn. Cciba tga tuga ityassn s ism lɛilmi Artemisia absinthium, igan g la famille n les Astéracées. Ixṣṣa a nisin is ggudin lanwaɛ n tuga ityassn s yism n Artemisia, am Artemisia pontica, Artemisia abrotanum, d Artemisia herba-alba. Laṣl n cciba illa wnna ittinin hat lḥawḍ labyaḍ lmutawassiṭ ay tt-igan, imkinna illa wnna ittinin Urubba ay tt-igan. Walaynni cciba ha da tnkkr g idɣarn irɣan, f imṛṛa ar n-ttawḍ ar mitru n lɛla. Labḥat lɛilmiya ittugan ɣif cciba ɛdnt is diks tlla zzit ṭṭyar, ay l'huile essentielle, ar 3%, ay ig tusid 100 gram n cciba da nttafa-d diks 3 gram n zzit ṭṭyar. G zzit llan diks bzzaf n lmawad, xaṣṣatan le 1,8-cinéole, illa diks le camphre, tlla diks la thujone, imkinna diks llan les acides d les alcools sesquiterpéniques. Imkinna llan g cciba lmawad yaḍn ur igin volatiles, am les flavonoïdes, xaṣṣatan les hétérosides de flavonols, ilin diks awd les coumarines. Waxxa tyassn cciba is tga antioxydante, ha tga yat tuga icqqan igan neurotoxique, tɣi awd a tsduhdu. Tarẓgi illan g cciba ha tdda-d g yat lmadda ityassn s l'absinthine, ittgadayn g cciba adday txatr. Tlkm-aɣ tizi lli ɣ rad didun nmsifiḍ, iniɣ-awn nnurzɣ ad didɣ tawim tifawin iggutn f cciba, ujjiɣ-kwn ɣ laman d lhna.